ले अरुण, हाँ। तो ऐसो कर, जब तक इन गायों का गोबर उठा दे, मैं चरी काट लूं, इनको पटक देंगे अपन। हाँ भैया। यार, म्हारे एक बात समझ में नी आ री कि बड़ो भैया एक दन खेत पे नी आए। हम दो भाई गोबर भी फेंका, चारो भी काटा, कुट्टी भी करा उनकी, और दूध भी हम दो भाई निकाला। तो बड़ो भैया क्यों नी आए कुआ पे यार? आज बिचला भैया से जाके बात करनी पड़ेगी कि बड़ो भैया कुआ पे क्यों नी आए। आज बिचला भैया से कह दूं मैंने। हाँ। बिचला भैया, सुन तो। हाँ, बोल नी, कई के? फेंक दियो गोबर? अरे भैया, मैंने गोबर तो फेंक दियो, पर म्हारे एक बात समझ में नी आ री यार। या बात समझ में नी आ री? कई बात समझ में नी आई थारे? अरे भैया, बात या थी, गोबर मैं फेंक दूं, घास तू काट दे, दूध तो अपन दोई निकाला, सांझे सानी अपन दोई मिला दा, तो बड़ो भैया करे कई? सारो काम अपन दोई कर ला, तो बड़ो भैया करे कई फिर वो? अरे, ऐसी बात मत कर तू बड़ा भैया के बारे में। अभी अपना दोई का ब्याह के एक साल भी नी हुए और तू ऐसी खुरान प्रणाली बात करने लग गो। अरे, अपन छोटे छोटे था नी, जब से सारो काम बड़ो भैया संभालतो थो, और अपन तो बाहर पढ़ने जाता था। उन्ने कियो आज तक कि मैंने इतो काम करियो? उन्ने अपने पहुंचायो पढ़ने बाहर, और अपन पढ़े नी, और अपन फेल। और घर आके अपन थोड़ा बहुत काम करियो तो कई बड़ी बात होगी, काम तो घर को हुयो नी। देख बिचला भैया, ऐसी बात नी, सब अपना अपना भाई के बाहर भेजे पढ़ाई के लिए, और अपना पढ़ा के बड़ो तीर नी मार दियो जी के। अच्छा। ओरे थारी, तू तो ब्याह होने के बाद सही में बदल गो रे। पहला कई थो, अबे कई, ये बड़ा भाई के बारे में कई बोल रहे तू। देख बिचला भैया, मैं साफ बात करूँ, और म्हार से तो ढोर गोबर नी फिके। अच्छा। देख बिचला भैया, तम तो म्हारे अलग कर दो, म्हारी जमीन बांट दो, मैं हिसाब से बेच लिया, मैं मौका वेरे करूंगा मैं। अच्छा, तो तू काम को आड़ो क्यों ले? सीधी बात के, थार जमीन चा री, अलग होनो है। अरे हाँ, सीधी बात, मैं जमीन चा री। हाँ, तो तू चल घरे, बड़ा भैया से के के जमीन बंटवा दूंगा। चल आजा। अच्छो रे बड़ा भैया, तू म्हारे यहीं मिल गो, थार से बात करनी म्हारे। म्हार से बात करनी? बोल नी, कई बात करनी? अरे तू थोड़ो साइड में चल, थार से जरूरी बात करनी म्हारे। हाँ बोल, कई बात है? अरे बड़ा भैया, थारे के बता तो मैं, अपनो छोटो है नी, वो ऐसी के रियो म्हारे अलग कर दो, म्हारे अलग जमीन बांट दो। अरे कई बात कर रियो? वो तो है नी, अलग होने की, और अपने दाजी ने नीठ करके जमीन ली थी, वो तो अपने तीन भाई के अलग करनो चाह रियो। अच्छा, ऐसी बात है। अगर अपन अलग होगा नी तो गांव में ऐसी केगा सब कि फलाना का छोरा अलग होगा, तो तू कई सोच नी जैसे अपन अलग नी होगा। अरे तू घबराए मती, मैं अपनी जमीन नी बटने दूंगा। म्हारे कने एक आइडियो है। हाँ, बता नी कई आइडियो है। ठीक है नी? हाँ, हाँ, हाँ। चल। ले बता रे तू बड़ा भैया के, थारे कई चाहे? बड़ा भैया, म्हारे तो अलग होनो, म्हारी जमीन बांट दो। अच्छा, तो तू जमीन चाहे तो अलग होनो है, तो सुन, सुबह हम दोई भाई जाके मंडी से दवाई लेके आए, अपन सारी जमीन में दवाई फेंक देंगा और वहीं खेत पे बताई तो कां खेत चाहे तो दे देंगा, थारी जमीन बांट देंगा। हाउ, कल जमीन बांट दो म्हारी, म्हार से नी हुई काम। ले बड़ा भैया, कई की दुकान पे से लेनी अपने इल्ली मार दवा। अरे वही हैगा नी अर्जुन दा अपना गांव का, हाँ, हाँ। उनकी दुकान पे से लांगा, उधार भी कर लेवे। हाँ, चलो, चलो, अच्छी दवा मिले उनका से। हाँ। भैया, अच्छी दवाई दो, इल्ली मार। भैया, कौन सी दवाई चाहिए? भाई साहब, कोराजन दे दो, एक नंबर दवाई थी यार, पिछली बार लेगो थो मैं। कोराजन दे दो तम तो। अच्छा, कोराजन कितनी बीघा की चाहिए? भाई साहब, 30 बीघा की दे दो। भैया मनवर, 30 बीघा की कोराजन दे और टॉनिक निकाल दे। हाउ। ये लो साहब, आपकी 30 बीघे की कोराजिन और ये ग्रीन गोल्ड टॉनिक। ग्रीन गोल्ड? नी, नी, हमें यो टॉनिक नी चाहे, हमें तो वो चाहे, ब्लैकबेरी, वो एक नंबर है। अरे, ये भी बहुत अच्छा है, ये ग्रीन गोल्ड, इसके नाम से ही बिकता है ये। अरे नी, तम तो ग्रीन गोल्ड नी चाहे हमारा, हमें तो ब्लैकबेरी दो, पिछली बार भी उई लेके गया था हम, ये रख लो, उई दो। ठीक है, जैसी आपकी मर्जी। ये लो आपका ब्लैकबेरी। यही है ना? हाँ, यही है। पिछली बार भी यही दवा लेके गए थे, एक नंबर सोइन पैदा हुई थी। अच्छा, कितने हो गए इनके पैसे? सेठ जी, इनका बिल बना दो। ठीक है, कई नाम से बनाऊं भैया बिल? भाई साहब, विशाल पलाथिया नाम से बना दीजो बिल। अच्छा, विशाल पलाथिया। हाँ, हाँ सा, हाँ। 15,780। अच्छा, 15,780 होगा। लो, ये 10,000। भैया, 5,780 और बचा। बाकी का 5,780 बाद में देंगा, सोयाबीन बेचने के बाद, अभी नहीं है, उधार करना पड़ेगा। ठीक है भैया, तुम हमारे पुराने ग्राहक हो, इसलिए कर लेता हूँ उधार। मनवर, पैक कर दे भैया दवा इनकी। ठीक है सेठ जी। लो भैया, आपकी ये दवाई। ठीक है भाई साहब, ठीक है नी। चल बड़ो भैया, पंप टांग लो, अपन दोई पानी भर देंगा। ए, मैं नी भरूं पानी, तम तो म्हारी जमीन बांट दो और म्हारे अलग कर दो। अच्छा, तो पहले दवा नी फेंका, थार जमीन दा। चल, थारे कां को खेत चाहे, चल। आज थारी जमीन ही बांट दा नी हम। तो बड़ा भैया, एके तो बिल्कुल भी सबर नहीं हो री। चल, आज एकी जमीन बांट ही दा अपन। हाँ, एकी जमीन आज बांट ही दा, कां खेत चाहे। चल, बता दे हमारा। बस, बस भैया, म्हारे तो मक्का आलो खेत चाहे, रोड के बगल में ही हो। अच्छा। अच्छा, तो तुम्हें मक्का आलो खेत चाहे जो कि रोड का बगल में है? अरविंद, हेड़वा तो रे पंप, एकी जमीन नाप दा अपन। रख दे रे के जाए। अच्छा, तो यो खेत चाहे थारे? हाँ भैया, म्हारे यो खेत चाहे। हाँ, तो अरविंद, आज एकी जमीन बांट ही दा अपन। तू भी हेड़ जूतो और मैं भी हेड़ू। ले, थार जमीन चाहे नी? आयो रे माँ। जमीन चाहे? ले जमीन चाहे। ले जमीन चाहे। ले जमीन चाहे। ले बता, कां के चाहे, रोड आलो? ले, ले रोड आलो खेत। रोड आलो चाहे, है नी? अरे बड़ा भैया, मैंने तो म्हारी जमीन मांगी थी, जूतो तो नी मांग्यो तुम्हारे से मैंने। जमीन चाहे ना, ले। अरे जमीन चाहे म्हारे। ले। अरे। कितने का चाहे? तेरा? तो किसान भाइयों, हमारी दुकान पर कोराजिन और ब्लैकबेरी और अन्य कीटनाशक उचित मूल्य पर मिलती है। श्री राम कृषि सेवा केंद्र, कालापीपल मंडी, सीहोर रोड।